Mei stock market kamei guaynamei zauclou dat khang asei, Nifty 50 khou zauclou dat kho. Nifty 50 hei kaganv tingsang kanmei tang thi hei asei hei 18,000 tang hina bam the. Kamei thi tabui sw pui zaeng cho twmei thi hei, thow rei khou Russia rui Ukraine rih swna adauna bammei ganv khou kamei thi market hei down sw kan e. Market kei kanmei thi thowkai thowkai kan bo twpui ganv khou, market khou kei nganvna ku dat nganvna kei dat the, na ku dat the. Mana taw khou kei kan bam the market hei. Market zam pattern hei kum bam the. Kumhmei hei tabui sw bo U pattern, cups and handle pattern twna sa e. Kumna taw hei market hei thowkai tan hi bo twpui ganv khou thi hei, market hei kamei hei kei dat bam nuh e, ku dat bam nuh e. Tiki thu taw hei aniu zam target hei resistance, support hei nai pui thei rayna kamei hei ku dat bam nuh e. Kumna Bank Nifty ruina thowkai ta bam bo twpui ganv khou Bank Nifty kan kaganv tingsang kanmei tang hei kamei hei zay ku dat ka the. Taw hei 1400, 40,000 tangna bam the, 40,000 tangna bam e. Kamei khou patna bammei candle hei kazat khat khou pat bam na the. Kumna market hei kum hawayna bam the taw thu. Tiki thu taw hei Russia rui European hei nungaina makmei khat nai pui zaengna kamei hei na khat bam, market hei tina global zam kandihmei zam US market hei, Singapore market hei haway makna bam e. Kumna ataw hei market hei thow rei khou hei tabui sw bo pui ganv khou thi hei market hei Lehman Brother collapse sw pui ganv khou thi thowkai market tanglou bo twpui ganv khou thi, Lehman Brother collapse sw pui ganv khou thi market hei 16,000 phou kei tanglou e na. Tiki ataw khou thu 15,000 phou kei tanglouna bam e. 15,000 phou kei tangloumei hei, level phou hei kei tanglouna bam e na. Kamei the kitaw hei 18,000 ku dat kanina. Tabui zaeng cho pui ganv khou thi FII hei peyna support swna bam e na ni. Kumna Nasdaq, US zam market hei Nasdaq le Dow Jones nai the. Dow Jones hei kanei 15% to 30% fall sw bam khwan se, down sw bam khwan se. India zam market hei 15,000, India zam market hei 15%, 13% tang mak ge na kamei hei. Kumna India market hei taw neih khat neih khat khang peyna gayna bam e. Kumna meic guaynamei ruina Rongmei stock market hei anoumei haloumei de. Kumna thow kummei thay nimei nai se ta link, comment ni tiilou bam nuh de. Kumna tabuibui pattern nai bo, tabuibui idea nai bo twmei ni share swlou nuh de. Kumna ataw thu global zam market hei, gas zam pary khou market hei peyna baibaihmei hun China, Hong Kong, Thailand, European kaniw hei peyna market hei hawgaymei tiki the India market hei peyna hawgayna bam e. Taw taw swna pat bammei candle pattern hei tabui cho twmei meic guayna thay rou khang kage nai e. Market sna ni hei sa de thu.